Эртде заманлада эр кишини бёркюне уллу эс бёлюннгенди. Эртде заман дегенде, ма энди сизни ата-анагъыз алкъын джашды, аланы аталары, ма, дедушка, къарт аталарыбыз, къарт аналарыбызны заманында эр кишини да бёркюне уллу эс бёлюннгенди, тиширыуну эшмеси бла джаулугъуна эс бёлюннгенча, эр кишини да бёркю бла, башлыгъына, къапталына, кийимине, къайсы кийимге да эс бёлюннгенлей тургъанды. А бёркге уа ма алай эшмелеге, джаулукъгъа бёлюннгенча алайды. Бёркюне къараб, адамны джылын, болумун, юйдегили бла юйдегили болмагъанын сормагъанлай билиб тургъандыла. Бёркню юсю бла кийилген башлыкъны эки учу сыртына атылыб эсе, юйленмегенди. Бёркню юсю бла кийилген башлыкъны. Ну, башлыкъ не болгъанын билемисиз? Капюшон. О. Ну, капюшончады. Ма энди куртканы затны капюшонлары барды да. Ма ол отдельно капюшонча. Сора ма былай къыйырлары шарфча ма бери узун болгъанды. Ма кийдинг башынга бёркча, капюшон да, ма къызла киедиле да, ма кёбюсюне ма алай, точно ма алай, ма алагъа ушайды. Вот капюшонну башына кие эсе, и къулакълары ма бери узун шарфча ма былай салыннган эди. А, неме, национальный костюмда болгъанча. Ансамбльледе. Ансамбльледе, да, да, да. Ма аны аты башлыкъды. Ангыладыгъыз? Башлыкъны, джангыдан айтайым. Бёркню юсю бла кийилген башлыкъны, бёркню юсю бла кийилген башлыкъны эки учу сыртына атылыб эсе, юйленмегенди. Ол къалай болгъанын ангыладыгъызмы? Хо. Башлыкъны онг учу сол инбашы бла сыртына атылыб, башлыкъны онг учу сол инбашына сыртына атылыб, ма джаулукъланы бир атдыгъыз. Онг учу сыртына атылыб, сол учу сол кёкюреги бла ийилсе, сёз тауусулгъан джашды. Бу да, къызла, ма энди джаулукъланы ангыладыгъыз да къалай болгъан? Ма бу башлыкъны къанатлары да точно ол да ма алайды. Ол да алайчады. Сёз тауусулгъан, къалай? Башлыкъ болмаса. А башлыкъ болмаса уа, анда айтайым сагъатлай, башлыкъ болмаса, джашны бёрк кийгенинден билгенле, башлыкъ киймесе. Бек ариу соруу сордунг, машалла сеннге. Бёркню эр киши мийик кийсе, мийик, ол юйленмеген джашды. Бёркню мийик кие эсе. Бёркню мангылайына бир кесек теренирек, ортасы бла кие эсе, джангы юйленнген джашды. Бёркню теренирек къашларына басыб кие эсе, ол эртде юйленнген джаш болгъаны, эр киши болгъаны белгилиди. А бёркню мийик кие эсе? Бёркню мангылайына басмайын кие эсе, ол юйленмеген джаш, эр кишиди. Юйленмеген джашды. Бёркню къашларына тюшюрмейин, мангылайында тохтатхан эсе, сёз тауусулгъанды. Джангы сёз тауусулгъан, джангы юйленнген джашды. Джангы юйленнгенди. А бери къашларына басыб, теренирек кийген эсе, ол эртдеде юйленнгенди. Ангыладыгъызмы бёрклени? Хо. А энди ма бу сейир затха да бир тынгылагъыз. Башлыкъны онг учу сол инбашы бла сыртына атылыб, сол учу сол кёкюреги бла ийилсе, сёз тауусулгъан джашды. Башлыкъны сол учу онг инбашы бла сыртына атылыб, онг учу да онг джаны бла энишге ийилсе, узаймай юйленникди. Ол да джаулукъну къанатларыча. Башлыкъны къанатлары кёкюрегинде бир-бири юсю бла ётюб, сыртына белибауу бла къысылгъан эсе, башха элге умут этген къызны кёрюрге барады. Ангыладыгъызмы? Ма ол башлыкъны ал джанын ма алай буруб, бери белибаууна салыб эсе, ол тышына... Ол бурады да, ма алай тепсеген сагъатда да бурадыла. Буруб, белибаууна сала эсе, башха хоншу элде ушатхан къызына, аны кёрюрге барады. Ызына келе, башлыкъны башы сыртына атылыб эсе, муратына джетгенди. Ызына келе, башлыкъны башы, да, ма бёркге киймейин, бёркню юсюне келди да, бёркге киймейин, ол башлыкъ бери сыртына атылыб эсе, ол уже къууаныб келе турады. А ол муратына джетгенди, къыз хо дегенди. Ол анга къууаныб келеди. Бар, къызым, бар, бар, бар. Джаратдынгмы дерсни? Джукъ ангылаялдынгмы? Келирсен дерсге да. Башлыкъны къанатлары кёкюреги бла ийилип, бели бауугъа къысылып эсе, юйдегиленнгенди. Башлыкъны къанатлары кёкюреги бла ийилип, бели бауугъа къысылып эсе, юйленнгенди. Къалай? Ма башлыкъны къанатлары кёкюреги бла ийилип да, ма къанатлары кёкюреги бла ийилип, бели бауугъа къысылып эсе, ма бели бауугъа, хо, башындан бели бауугъа къысылып эсе, ол юйленнгенди. Джашны башында бёркю онг джанына джанбаш кийилсе, юйленмегенди. Бёркюн да, вот, ненча тюрлю этгендиле да. Былай онг джанына былай бураракъчыкъ, къынгырыракъчыкъ этип кийген эр кишиле барла да. Ма алай къынгырыракъчыкъ этип кийген эсе бёркню, ол да юйленмеген эр киши дегенди. Бёркню башында. Бёркню кёзлерине басаракъ кийген юйленнгенди. Ну, аны бусагъатда айтдыкъ. Бир юй болсала, къызла, ол сейирликге да къарагъыз, вот той-оюн болады да, келин келген джерде джаш юйленди эсе, джаш мийигирек бёрк кийип, къызны да бёркю мийигирекчик эсе, къыз да, джаш да бир-бирин джаратып алгъанлары, сюйгенле бир-бирин алдыла деп, анга эс бёлгендиле, къууаннгандыла. Аны магъанасы: бир юй болсала, тойларында мийик бёркле кийгендиле, ну, бир-бирин джаратханла. Мийик насыпха джетдик дегенни магъанасын билдиргендиле. Вот. Айтабыз да, биягъында да айтдыкъ, ата-ана бермейин, ата да, ана да разы болуп, джаш бла къыз да бир-бирин джаратып, бир-бири джюрек сезимлерин, къайдам, ангылап келген джаш бла къызны бёрклери мийигирек болгъанды. Ол аны магъанасы: биз мийик даражагъа джетдик дегенни билдиргендиле. Ангыладыгъыз? Къалай? Гитчерек болсала, къызгъа. Гитчерек болсала, неме, къызны, энди башхагъа бармайма, мынга бармайма дей тургъанлай да, юйде зор бла берген этгендиле. Муну аллыкъ тюйюлме дей тургъанлай, джаш алгъан этгендиле, сеннге мен аманны излемейме, муну келтирмейин боллукъ тюлсе деп, келтирген этгендиле да къызны да. Баргъанла, сёз тауусханла, къайдам, адетде тоюн-оюнун этгендиле. Вот ала бёркню, ну, адетдеча бёрклени кийгенле, адет бёрклени, тюз бёрклени кийгенле. А эки джаны да сюйгенлени алгъан эселе, сюйгенле да болуп, эки джаны да разы эселе, мийик даражагъа джетдик деп, бёрклери мийигирек болгъанды аланы. Тиширыу чепкенни узунлугъу, къызла, бек сейир зат. Эр кишилени, тиширыуланы да кийимлерини узунлугъу тюрлю-тюрлю болгъанды. Аны магъанасы да бек уллу болгъанды. Сёз ючюн, тиширыу кетип, ётюп бара эсе, ызындан келген адам, тышындан къарагъан адам, къызны чепкени, хотасы, къапталы тобугъундан энишге болгъанды. Къызны чепкени, хотасы тобугъундан энишге болгъанды. Юйдегили тиширыуну чабакъ этлерин да джабылып болгъанды. Чабакъ этлерин да. Хо, ма алай. А джылы келген тиширыуну, амманы табанлары джабылып болгъанды. Джылы келгенни табанлары узун. Чабакъ этден энишге, ол къалайды дедигиз? Тиширыу, джаш адамны тобугъундан энишге, тобукъла кёрюнмегендиле. Джаш адамны тобугъундан энишге. А чабакъ этден энишге ол юйдегиленнген къыз? Юйдегили тиширыуну чабакъ этлери джабылыб болгъанды. Юйдегили тиширыуну чабакъ этлери джабылыб болгъанды. Джыллары келген тиширыуланы, аммаланы табанлары джабылыб кийгендиле. Ма былай айтханымда сорлугъу болгъан бармысыз? Энди барысы да сейирди, барысы да аламатды. И барындан да сейирге санарыкъсыз ма муну деб, мени акъылым алайды. Алгъын заманда юйле, уллу, ма быллай бир юйле болгъандыла да. Сора ма бу юйледе оджакъ, тыбыр ташла, оджакъ. Ол не затды, кесигиз кёрген да болурсуз. Немеси, сынджыр тагъылыб, оджакъны башы ма ары кёкге, джулдузлагъа ачылыб, и тюбюнде да эки джанында ташла болгъандыла. Ол ташлагъа тыбыр ташла дегендиле. Сора ол ары кёкге, юйге ачылыб турады да, неме, потолокду, сизге ангылатыргъа, вот ма былай потолокду, ма былай ары кёкге ачылыб турады. Ма муну ортасында бери сынджыр ийилиб турады. А къалай ийилген? Ну, бегитген этгендиле аны. Агъач бла, ма былай неме, тёгерек уллу къаты агъач бла, темир бла бегитгендиле аны. И сынджыр бери тагъылгъанды. Ол сынджыргъа ма былайда чоюн, чоюнда эт салгъан, гардош биширген, шорпаларын, хар не аш-хантларын этгендиле. Джаулукъну эки учу ючюнчю мюйюшю бла къысылса, юч сабийи барды. Аны айтдыкъ. Джаулукъну эки учу мангылайына чокъ тюйюлсе, тёрт сабийи барды. Эки учу ма бери, ма былайчыкъда чокъ тюйюлген дейле да, тюйюмчек этилсе, анга аны тёрт сабийи, беш, алты, джети, ол сагъатда уа сегиз, тогъуз сабийлери болгъан, талай сабийлери болгъан кёбдю. болгъанды. Чачларын джаулукъдан чыгъармазгъа кюрешгенлерини магъанасы: чачын тозуратыб айланнган тиширыуланы сабийлери ауруучу болгъанды дегендиле. Ну, кишини джанына тиерик тюлме да, мен адетин айтсам. Ма, сёз ючюн, чачларын ма алай ийиб джюрюйдюле да, вот, джаш адамла. Джаш адамла къой эсенг, мени тенглиле да, къайда, къайсы возрастда бусагъатда. Вот, ма алай ийиб джюрюселе, ол юй къурагъанла, ол сабийлери тууаргъа, аланы сабийлери ауруучу болады деб, чачларын алай иймегендиле. Даже эшме этиб да, тышына кёргюзтмейин, джаулукъну ичинде тутхандыла. А джаулукъну уа, айтхан да этедиле да, мангылайдан кёз болады, мангылайдан дейме, тулудан, мангылайгъа тулу дейле да, баягъы, кёз болады деб, джаулукъну аны бла да къысыб тургъандыла. Энди ол айтыумуду, кертимиди, энди айтыу айтылады, энди Аллах кеси болушсун, къайда да сакъларыкъ Аллахды. Къайда да сакъларыкъ Аллахды. Энди, къызла, ау джаулукъланы магъанасы. Бери, тохтагъыз, къызым. Так. Сорлугъугъуз бармыды эшмелени юсюнден? Сакълагъаныгъыз чакълы бир сейир болдугъузму? Былай алыб къарасакъ, керти да сейирди да. Вот просто ма энди дерсни бердик деб къоймайын. Мен ма 30 джыл мындан алгъа мен ма быланы джазгъанымда, Хурзукда Ёзденланы Аюбдан, кесими атамдан, Къарт-Джуртда Ёзденланы Аубекирден, Учкуланда Боташладан джазгъанымда, бир да сейир болгъан эдим. Сора алай да соргъан эди меннге бир тиширыу, ма ол джаза тургъан адамым. Ётюб барады да, эшмеси, эки эшмеси, эки челекни бир къолуна алыб, бир къолуна да суу агъачны алыб, ётюб бара турады. Бир эшмеси сыртында, бир эшмеси да бери. А меннге уа ол сагъатда айтханды, сол эшмеси, бюгюн кибик эсимдеди, сыртында эди, онг эшмеси аллында. Ол уже сёз тауусулгъанды да, унутмайса, алай, ол сёз тауусулгъан. Меннге соргъан эди: ма, ол ётюб баргъанны ма эшмелерин кёресе, къалайды ол, дейди. Ол сагъатлай айтама: а, сёз тауусулуб турады анга. Ма, кёрдюнгмю, къызым, дейди. Ма, биз уже аны тилей барлыкъ адам, джолда кёрген адам аны тилей барлыкъ тюйюлдю, кимди деб да сорлукъ тюлдю, дейди. Не ючюн? Соргъан, ол кимди деб, ким болгъанын билирге сорлукъду, а келин излеген адам аны сорлукъ тюлдю. Не ючюн? Эшмесинден белгилиди. Тойда тепсеген сагъатда да. Айтдыкъ да, ол эрикген той, ыстым той, ол тойлагъа джыйылгъан сагъатда да къызла, сёз тауусулгъан къызла да келгенле да тойлагъа. Ма алай келген сагъатда да эшмелерин, ма алай, сёз тауусулгъан, айтханыбызча, къалын берилген, барысы да ма бусагъатда айтханыбызча, эшмелерине кёре тышындан къараб ангылагъан этгендиле. А, бунга сёз тауусулуб турады, мындан акъыл да этмейик. Буну сюйгени барды, мындан акъыл да этмейик. Ангыладыгъыз? А энди келинни башындан ау джаулукъла. Юч джаулукъ салынады да келинчикни башында, юч джаулукъ, эки къолунда эки джаулукъ, аллында да бир джаулукъ, хотасы дейди. Аланы магъаналары неди? Джаулукъла тюрлю-тюрлю болгъандыла. Талай тюрлю джаулукъ болгъан. Джаулукъланы атлары: генадур, къурт чачакъ джаулукъ, сау чилле джаулукъ, джарым чилле джаулукъ, лаудан джаулукъ, кюпес джаулукъ, джибек джаулукъ, иш джаулукъ, хота джаулукъ, пух джаулукъ, джюн джаулукъ, палтон джаулукъ. Эм бир музейге барсакъ, мен сизге ол джаулукъланы да кёргюзтюр эдим. Бютеу тигилген джаулукъ деб, тигилген, вышивка, вышитый джаулукъланы билесиз да, келинчикле къысхан. Ол ма алай бютеу тёрт къабыргъа, тёрт мюйюшюнде да болгъан, ортасында да болгъаннга, анга бютеу джаулукъ дегенле. А бир мюйюшюнде тигилген болса, анга джарты тигилген дегенле. Джаулукъла лаудандан да этгендиле. Тёгереклерин чилле халыдан тюйгендиле. Аны да тюйгенлерин да бир да омакъ, ариу, уста тюйгенле. Кесигиз ма джаулукъланы, ма келинчиклени заманында, энди бусагъатда ол тюкен джаулукъланы тюзсек да ачыкъ тюйюлюб къалады. Аланы уа ма алай тобукъларына салыб, уста, ариу тюйюб тургъандыла, чилле джаулукъланы кеслери тигиб. Аланы музейледе сиз кёрюрге боллукъсуз. Багъалары да бек уллуду, сыйлары да андан да уллуду. Хота джаулукъланы магъаналарын айтайыкъ. Биринчи башында джаулукъланы айтайыкъ. Ол башында джаулукъланы, чин башында юч джаулукъ бар да. Аны чин башында джаулукъну магъанасы: биринчи баш ау джаулукъну, келинни джаулугъуду дегенле анга. Келин джаулукъ. Магъанасы: юйде сагъатында къыз бёрк кийгенди. Эрге баргъанындан сора разыма джаулукъ къысыб турургъа дегенни билдиргенди. Ма бёрксюз, энди тышына чыкъгъандан сора бёрк киймегенча. Кечиресиз, неме, башында, эм башында, огъесе Огъай, ма бёркчюк кийиб, бёркню тышындан джаулукъ. Огъай, ма, не джаулукъну юсюне салынады? А, ма бусагъат ау джаулукъ, чин башында, ма келинчиклеге юч джаулукъ салынады да башларына. Хо. Ма ол эм башында джаулукъну магъанасы. Хо. Вот аны магъанасы олду. Вот ма ол юч джаулукъну не ючюн салгъанла? Бирини салыб нек къоймагъанла? Не уа экини салыб нек къоймагъандыла? Вот биринчини магъанасы: биринчи баш ау джаулукъну келин джаулукъ дегенле. Магъанасы: юйде сагъатда къыз бёрк кийгенди. Эрге баргъандан сора джаулукъгъа разыма дегенни магъанасын билдиргенди. Джаулукъ къысыб турлукъма дегенни. Ол келин джаулукъ дегенди. Джаулукъ къысыб, иги келин болуб турлукъма, иги ана болуб турлукъма дегенни магъанасын билдиргенди. Экинчи ау джаулукъ, юй джаулукъ дегендиле. Сёз тауусулса, белгиге джаулукъ бергендиле. Сёз тауусула барады да, къызны тилеб, уже сёз тауусуб, джаш да, къыз да джаратхандан сора сёз тауусулгъа баргъан этгендиле. Ол заманда юйден джаулукъну бериб ийгендиле. Юйден джаулукъ бергендиле. Анга, экинчи джаулукъну аты юй джаулукъ болгъан. Экинчи джаулукълары ау джаулукъ дегендиле. Аны юй джаулукъгъа, экинчи ау джаулукъ юй джаулукъ дегендиле. Сёз тауусулса, белгиге джаулукъ бергендиле. Дженгил айтамамы? Огъай. Экинчи ау джаулукъ юй джаулукъ дегендиле. Сёз тауусулса, белгиге джаулукъ бергендиле. Ючюнчю ау джаулукъ джыйын джаулукъ дегендиле. Ючюнчю ау джаулукъгъа джыйын джаулукъ дегендиле. Аны магъанасы, келинни ызындан джыйын келеди да, джыйын келсе, джаулукъ алыб келеди. Вот, ол да джыйын джаулукъ деб аны ючюн айтханды. Ангыладыгъыз? Биринчи джаулукъну аты къалайды? Келин джаулукъ. Келин джаулукъ. Экинчи джаулукъ? Юй джаулукъ. Юй джаулукъ. Ючюнчю джаулукъ? Джыйын джаулукъ. Машалла сизге. А энди къолунда джаулукъланы магъаналары, къол джаулукъла и хотала. Хота джаулукъ башыма ишлерикме дегенни белгисиди. Ма аллына салгъанды да хотачыкъ, башыма ишлерикме дегенни магъанасыды ол. Башыма, кесиме, семьяма ишлерикме. Я буду верной дегенлигиди ол. Ну, джумушума, кесиме джумуш этерикме дегенни магъанасыды. Онг къолунда джаулукъ арбазыма ишлерикме дегенни магъанасыды. Онг къолунда да... О, тутады. Хо, юч джаулукъ чыкъгъанды да, онг къолунда, сол къолунда и аллында хотачыгъы болады. Вот, онг къолундагъы. Арбазыма ишлерикме дегенди. Сол къолундагъы тукъумума ишлерикме дегенди. Тукъуму кесини къыз тукъуму или ол тышына баргъан тукъуму? Тышына баргъан тукъуму. Тукъумума ишлерикме дегенни магъанасыды. А къалай ишлерикме? Тукъумуна ишлеген джууукъну, кенгни тутарыкъма деб. Ма энди башыма ишлеген, сен семьянга ишлейсе да, вот джашынга, къызынга, къайдам, ол семьянга ишлейсе сен. Ата бла, ана бла турсанг, хо, алай болмайын, айырсала да, неме да, ол кесинги юйюнге. А тукъумгъа, тукъумну тутхан, къайдам, джууукъла, дядяла, ата къарнаш, ана къарнаш. Ма джууукълагъа бараса, ма, сёз ючюн, папангы джууукъларына барады да сени маманг. Ма алагъа барыб джумуш этерикме, аланы да тутарыкъма дегенни магъанасы болур. Ангыладынг? А бир къауум адам, сёз ючюн, алай айтыргъа боллукъду. Энди алай этген къарачайлы барды деб мен билмейме. Кесими адамларым кесиме боллукъду, сени адамларынгы не этеме, мен, кесими адамларым кесиме боллукъду деген алай сёзле да эшитилелле. Алайды да? Кесигизни, сизде аналарыгъызда алай зат айтыла болмаз, джашауда айтылгъан затладыла. Мен, кесими адамым кесиме боллукъду деб, не къайын къызына бармайды, не къайынына бармайды, къайын джанына бармайын тургъан адамла да джашауда болурла, но алай болмазгъа керекди. Уже адамла юй болгъандан сора джаш, къыз сеники, меники болмазгъа керекди. Ол барысы бир-бири бла ариу джашаб, анга керек болдуму, анга барыргъа керекди, бу джанына керек болдуму, бу джанына барыргъа керекди. Алай сыйлы джерге саналгъанды. Аны себебли къонакъланы анда олтуртхандыла. Аны магъанасы юч кере, так, анда олтуртхандыла. Къарачайча вот хар сёзню ангылаб барамысыз, къызла? Ангыламагъаныгъызны бир сорурсуз да, вот настолько интересно, вот ангыламагъаныгъызны бир сорурсуз. Ма энди къонакъла келдиле да, келечиле, кёзюгюзге кёргюзтюб барыгъыз. Келечиле келселе, юйде анасы или келинлери юч джаркъаны, джаркъа не зат болгъанын билемисиз? Отун. Юч, ма былай отха салабыз да отунланы, юч отунну келтириб, ма былай печни аллына салыб. Печ тюйюл, ма ол от этилген джерге салгъанды. От этилген джерде юч отунну салгъанны магъанасы не болгъанды? Юч кере келигиз дегенни билдиргендиле. Юч кере келигиз дегенди. Аны къаллай бир магъанасы барды, сёлешиб кюрешмегенлей. Юч кере келигиз деб билдиргендиле. Дагъыда къызны атасыны эгечи юч аякъ темирге тийсе, аны къатында юч аякъ болгъан болур, неда ол, неме, сынджыр тагъылгъан джерде юч аякъмы болгъанды, анга тийселе, не джаркъа бла тийселе. Юч аякъ, ол не зат? Юч аякъ. Чоюнну, хо, чоюнну тюбюне салгъан. Ма ол юч аякъгъа не джаркъа бла тийсинле, не къоллары бла тийсе, аны магъанасы да ол, келиб къонакъла олтуруб туралла. Къонакъла олтуруб тургъанлай келтириб юч джаркъаны салдыламы? Салды, чыкъдыла да кетдиле. Ол заманда ала билликле, а, юч кере келигиз дегенни билдиргендиле. Ол юч аякъгъа тийсе, юч аякъны темирге тийсе, аны ата эгечини ыразылыгъын соругъуз дегенни билдиргенди. От джагъагъа къуру чоюн салынса, бу сагъатда биз сизге кескин джууаб береллик тюлбюз деб аны билдиргендиле. Мен чоюнну, сёлешиб къыйналмагъанла, чоюнну салдыла, къуру чоюнну. Неме, биз сизге бу сагъатда джууаб бераллыкъ тюлбюз деб билдиргендиле. От къысхач ёрге сюелиб салынса, къызны ыразылыгъын соргъа керекбиз деб билдиргендиле. Къысхач не болгъанын билемисиз? Ну, объяснить, вам снимать этелле, мени больше. Снимать эте турабыз. Ол неме, клипде кесерикди, барысына да къарамагъыз. Къысхач деб, къызла. Неме кёрдюм. Ма бу немени кёресиз да? Аппаратны. Ма аны белинден, вот как раз ма ишленнгени щипцы. Сизге ангылатыргъа. Да, да. Только они большие. Ангыладыгъызмы? Аны бла узалыб, ма былай отунланы алгъан. Отунланы салгъан. Къысхач. Ангыладыгъызмы? Ма ол къысхачны, вот настолько тонкая работа, ма ол къысхачны ёрге сюеб салсала, къызны ыразылыгъын билирге керекбиз деб билдиргендиле. От джагъада къуру чоюн, аны айтдыкъ да, от къысхач ёрге сюелиб салынса, къызны ыразылыгъын соргъа керекбиз деб билдиргендиле. Тишлик бишириучю тишни ёрге сюелиб салсала, тишлик, ну, бусагъатда шашлык дейбиз да, и шашлык этгенча ма алай узун темир тиш болгъанды. Ма аны ёрге салсала, къызны бермезликлерин ангылатхандыла. Ма тюз, обычно, ма ол джитисин былай нормально салыб, сюеб салсала, хо, сёлешейик дегенди. Аны ёрге буруб салсала, ол джитисин ёрге буруб, берлик тюйюлбюз къызны деб билдиргендиле. Толу челек суу ышандырмакълыкъ болгъанды. Челек бла сууну келтириб салсала. А? Не доверяют? Нет, ышаныгъыз дегенле. Вот, энтда келирге боллукъсуз, ышаныгъыз бизге деб. Толу челек сууну салсала, энтда келигиз деб, къызны берирге болурбуз деб ышандыргъан этгенле. Не обещали? Челек сууну къалай алыб келгенди? Челек сууну алыб келиб, алай салгъанмы? Челек сууну алыб келиб, ма алай от джагъаны къатына салгъандыла. Ма ол от, айтдыкъ да, вот ма былай деб, челек сууну алыб келди, ма алай салыб да къойду. А къонакъла ма алай олтуруб туралла. Сора ол сууну, челек сууну салгъан сагъатда къонакъла билгендиле: а, была бизни ышандыралла, биз энтда да келирбиз деб. Ышанат деген сёзню ангылаймысыз магъанасын? Келирге боллукъбуз деб, алай кёрген келгенди. Суу челекни, так, салгъанда, тишлик бериучю тишни ёрге, так, так. Суу челекге, девчонки, вот бир тынгылагъыз, настолько интересно. Суу челекге саплы чолпуну болса, къызны уллу эгечи узакъдады, эрдеди деп билдиргендиле. Ма, челек сууну келтирип салдыла да, къызны берирбиз, келирсиз деген, ма, ышандыргъан этгенле. А челек сууда саплы болса, саплы не болгъанын билемисиз? Аха. Саплы болса, къызны эгечи узакъдады, эрдеди, анга билдирирге керекбиз дегендиле. Вот ауузлагъа атмайдымы, вот ичине саплыны салып, челек сууну ма алай салгъандыла. Эгечи, къарнашы башхасы бармыды мында? Эгечи, именно ма саплы эгечи дегендиле. Вот саплыны салсала, эгечи тышындады, анга билдирирге керекбиз дегендиле. Агъач саханда къашыкъла джууап берирге хазыр тюлбюз дегендиле. Ма, сахан табакъ, ну, поднос. Подносда къашыкъланы келтирселе, биз сизге джууап бералмайбыз бусагъатда деп билдиргендиле. Мы не готовы. Ма келдигиз, ким болгъаныгъызны билдик, но мы не готовы отвечать, нам надо думать. Мы подумаем об этом. Биз сагъыш этербиз. Огъай да демегендиле. Огъай да демегендиле, хо да, къашыкъланы келтирип салдыламы, биз сагъыш этейик дегенни магъанасы. Вот, къарагъыз, вот как интересно, да? Кечериксиз. Биз бир барайыкъ автобусубузгъа. Болсун, къызым, немеге, биз и так ненча? 16:16. Дерсибиз не, бошалдымы, Альбина? Биз болгъан теманы да бюгюн бошаяллыкъ тюйюлбюз да, неме. Так, ну, бир сагъат дерсибиз барды, этейик десенг, этейик, но бу къызчыкъла да, энди дерсге келликсиз да, Аллах айтса. Сора дерсибиз энтда да, сизге вот, тюзюн бир айтыгъыз, къызла, сейирмиди? Сау болугъуз, бек сейирди, къызла. А энди ма мындан да сейирлеринден да айтырыкъма. Ангыладыгъыз? Энди мындан да сейирлерин айтып, ма былай диалог этип, былай, неме, скучный болмайын, диалог этип, бир-бирибизге соруп, алай этсек, уже андан да терен билликсиз. Болсун? Аха, сау болугъуз. Так. Сау болугъуз. Сыйлы джолгъа барыгъыз. Так. Альбина, сора дерсни бошладыкъ да. Эндиги дерсде муну бошарбыз, закрепить этербиз, андан арысын энтда да, темабызгъа тамам энтда бир дерсгеди. Бир дерсге бек керекли, билирге керек затла. Не ючюн? Быланы сиз этесиз демейбиз, бюгюнлюкде ата-бабаларыбыздан келген затла. Ма сизни дедушкаларыбыз, бабушкаларыбыз этип тургъан затла была. Биз билирге керекбиз ма бу затланы. Ангыладыгъыз? Ма алай фольклорча аууздан ауузгъа кёче барды. А ма бу затланы бек кёп, а ма бюгюн РИПРО-да дерсим болду да. Бек кёп устаз келген эдиле, республиканы устазлары. Мени тенгли да бар джылы бла, менден уллула да бар. Эшитмегенбиз, эшитмеген. Аллай бир мен аланы терслемейме. Не ючюн? Къайдам, энди джарлыкъларына кёре болур, но бир джаны бла терслейме, аууздан ауузгъа кёче барса, хоть неме билирле, биз бюгюнлюкде да чолпуну, челекни сууну чолпуну саллыкъ тюйюлбюз бу джашаугъа кёре. Но аууздан ауузгъа кёче, бизни къартларыбызны ол тил байлыкъларын, акъыллыкъларын, сёз байлыкъларын, ма аланы билликбиз. Алайды да, сёз ючюн, малны юсюнде сюеклени билгенча. Ол да ол аууздан ауузгъа кёчюп келип турады да. Аланы бла бюгюн хайырланабыз, ол малны сюеклери бла бюгюн да хайырланабыз. Бу ишле бла биз хайырланаллыкъ тюлбюз, ол джашауда тюйюлдю. Ну, хайырланыр затыбыз да болур ичинде, ну, ма бусагъатда лекция бла хайырланыб турабыз. Ну, кесибиз ата-бабаларыбызны затын билирге керекбиз. Это история, тарихибизди. Алайды да? Сау къалыгъыз, къызларым. Сау болугъуз.